Аявлы меним суьйген ногай халкым. Мен йорайман сизге яхшылык эм ден савлык. Сыпырага ювык болынъыз. Буйырынъыз ногай шайды. Дорогие друзья, я вам желаю всем добра. Угощайтесь моим вкусным, ароматным ногайским чаем. Пусть он принесёт вам здоровье. Сав болынъыз. Аявлы халкым, мен сизге йорайман уьйкен наьсип, ден савлык. Баьринъизге де яхшылык болсын эм берекет болсын. Дорогие мои друзья, приглашаю вас на ароматный ногайский чай. Вам желаю здоровья, счастья, мира и добра. Сав болынъыз. Авылым, элим, халкым аман болсын, денлери сав болсын, оьмири узак болсын, ден савлык болсын, эмишлик болсын. А также желаю добра, здоровья, счастья и всех земных благ. Сав бол. Аявлы халкым, мен йорайман сизге ден савлык, оьмир узак, азбарынъызда яхшылык болсын дайым да. Дорогие друзья, я желаю вам счастья, добра, мира и благоденствия вашим семьям. Будьте здоровы! Сав болынъыз. Мен сизге йорайман наьсип, савлык, яхшылык. Авырманъыз, сызламанъыз, дуныяга суьйининъиз. Я желаю вам мира и добра. Сав болынъыз. Аявлы ногайым, мен сизге йорайман наьсип, савлык, берекет уьйинъизге. Желаю вам счастья, здоровья, процветания в ваш дом. Сав бол. Берекетинъиз мол болсын, денинъиз сав болсын, уьйинъизде наьсип болсын, яхшылык болсын. Будьте все счастливы и здоровы. Сав бол. Ак юректен тилеймен сизге наьсип. От всей души желаю вам счастья и благополучия. Сав бол. Аявлы ногай халкым, мен сизге йорайман ден савлык, уьйкен наьсип, коьп яхшылык болсын. Я вам желаю мира, добра, счастья, здоровья вам, вашим родным и близким. Сав бол. Ассаламу алейкум, ямагат. Аллаху Таалага тилеклеримиз етсин. Баьримизге де ден савлык берсин. Какой вкусный чай. Счастья вам всем, люди добрые.